Khublei phi paralok kiwa wan pait ya kani ka channel yong u Dendlang hi. Tæ na ka liang yong nga nga kyrpad phi wow sngewbha phi i, i ka jingkyrshan ko pura yong phi. Khnang u yoh mynsiem shu u pynlait ya ki video yong i. Khamtam i para Khasi para Pnar yong i. Tæ u sngewbha phi rap share, subscribe ya kani ka channel. Tæ katæ kwah u prank call ya kawi ka actress kawa da mai pynri popular ko pli du katæ tangwa stang ko. Wa da dep act le ki music video la artylli le ni ki short film tu ni. Tæ por tu yung ka Kordorlin Manner. Tæ kwah call prank i ka chiphang yow thok i ka ong crew yong ka dia crew du wi mo. Tæ ngai skhem wow enjoy phi pait i kani video. Tæ u call i ka mo ba. Oh, hello, hello actress. Hello, actor. Eh, ham ong actor ne, nga ram man actor. Ita nga lebih man actor lah. Phi man phi la ar, leli teli short film act phi nga wa music video, then arli da bak film ni burla da man actress no. Hi, betul ada apa kata? Eh, tæ, u krum bi kata? U krum bi kata? Sama. Ha? Wow. Chong ah? Semen bi? Ang boy phi ko ru bi. Aha. U bah Jeff yung o. Ka. Ha? U Jeff yung o. Oh, man, the one no. Eh, amu ang phi sne hoi hi. Sama. Boy chrai bi nga. Bolo na, bolo, bolo, pra prende. Aste. You, were you ne, eh? Oi. Were you du kru bi du nin were you kama ya thai were bi? Oi. You du kru bi kama ya kan thai were bi? Kama. Pas tæ mu da call phi nin da nga le nin do jur sñiaw si uri tæ aram mari, kwah, tæ. Kama, kama. Eli u thok phi mo ka da nga strong, chi paralok phi nga kwah mo u thok phi. No. Oi. Nin mo. Ha? Ako nin. Nin ste? Sino? Sino yung P O? Chakli rian? Eh. Ha? Tu ang ada batao le. Ha? Tu ang ada batao. Tu ste tu ada ni ksa skur. Kami ke ni naram pung sini aram kenal nga. Tæ boy thok nong yu ya ka thai u tip mo nga le. Nga to yu to wa khnai phi to wa mi ya paralok phi nong khnai. Aste. Tæ phi mling wa ma yai nga ki nga le dep chap pelai den. Are, are, are. Kiam da. Call prank phi na. Hai. Call prank, oh, pelai video chibet. Dekat pada wara-wari. Upload lagi mah. Ta, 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 ta. Ma. Ta. Ta, khublei chibun. Ta, thank you. Welcome. Hey. Ta. Bye. Tæ pai ong phi um tem tæ tu ku jaw phi ne mai u call prank. Ma. Ta, ta, khair de. Ta, ta, ta. Ta, ta. Tæ bu.